اتھا بنی گیا نواں مکان، جیہڑا پہلوں ہے ہی کونی سی۔ ایہہ مکان تساں بنایا، کتنی دیری بنایا؟ گھنٹے لگے ہوئے۔ گھنٹہ لگی گیا۔ تے میں کیا ستا سا، میں 2 گھنٹے ستا ہاں، تے پچھے باہر آیا تے مکان بنی گیا نواں تازہ۔ ہن اساں پردے شردے چائے جی، مکان اندروں پاپا ہور سارے نکلتے۔ اتھے رہنے نا سواد اچھنا کونی اچھنا؟ بہوں زور اچھنا جی۔ کیا جا سواد اچھنا؟ سواد تے بڑا اچھنا، سوہنی کھلی ماحول، ادھروں پردہ لاؤ، ادھروں پردہ لاؤ۔ ادھروں ہی لائی رہو۔ ہاں، تے تھلوں ہی ہو، چائی چھوڑو۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ فیر حاضر ہیں جی اک نئی ویڈیو کے تحت۔ اس ویلے میں نکلتا ہاں باہر منہ دھوئی تے، باہر آئے ہاں تے باہر نا ماحول ہی چینج ہوئی گیا۔ ستا سا 2 گھنٹے واسطے، تے میں چلو کہ تھوڑی نیندر کری کنا، روزہ لگا ہویا، نیندر وی نہیں پوری ہوئی ہے۔ راتی ذرا اساں کی پتہ ہے سحری ٹائم اٹھو تے گھنٹے جیہڑے اساں ہونے، او صرف 4 ہی ہونے۔ تے فیر سارا جگراتا ہونا، تے اس وجہ سے اساں کی نیندر وی کرنی پینی، اس وجہ سے اساں کی صرف 2 گھنٹے ہور سینا پینا۔ 2 گھنٹے میں ستا ساں، تے باہر جا ماحول میں چھوڑی تے گیا ساں، تے بعد ہی اٹھیا تے او ماحول نہیں رہیا۔ کیاں نہیں رہیا؟ کیونکہ باہر میں آیا تے ماحول چینج ہوئی گیا، پہلے جیسا ماحول نہیں رہیا۔ اٹھی تے باہر آیا تے باہر اساں کی ماحول لبھا جی، اے دا اتھا بنی گیا نواں مکان، جیہڑا پہلوں ہے ہی کونی سی۔ ادھر تساں تکو نا، پوری بستی آباد ہوئی گئی ہے، کھٹ آئی گئی ہے، ایہہ پانی آئی گیا، او تمبو آئی گیا۔ تمبوآں نے اندر ہن پتہ نہیں کیہہ ہے، او بعد ہی چیک کرساں۔ تے باقی تساں تکنے سو سامان، ایہہ سامان جیہڑا ہے نا جی، او بجلی آلا ہے۔ تے جسلے میں ستا سا نا، تے اس ویلے ایہہ ہے کونی سی۔ ایہہ سارا کچھ جیہڑا ہویا نا جی، او اچانک ہویا، صرف 2 گھنٹیاں نے اندر اندر۔ تے ایہہ ہن مکان بنتا، تے اس مکان پر کتنی دیر لگی ہے، اس نا می کوئی نہیں پتہ ہے۔ باقی ہن ذرا جس بنایا تے اوہے دسسی ایہہ کتنی دیری بنتا تے اور کیاں بنتا ہے اتھا مکان۔ ایہہ ذرا ہن اندر جیہڑے ہیں نا ستے، او جاگسن تے پھر اوہے دسسن۔ ہن تک او جاگنے ہی ہے یا نہیں جاگنے۔ تاں ایہہ ہن اساں سامان چیک کرنے آں جی، ایہہ سامان ہے کس نا۔ ایہہ تاں بالٹی ہوئی گئی مہاڑے لئی نہانے شانے واسطے۔ منگا شنگا وی اس نے اندر پیا ہے۔ باقی اک منگا اے دا ہے تے اے دا پیپ وی لگا ہویا ہے کہ پانی نی ضرورت ہووے، پانی بندہ اگر کڈنا چاہے تے اس منگے نال کڈی کنے۔ تے باقی تساں تکنے سو، تساں نظر آئی رہیا صابن۔ ایہہ صابن کیہڑا ہے جی؟ ایہہ صابن ہے منہ دھونے والا۔ اگر منہ دھونا پئی جا، نہانا پئی جا، او اس بندہ نہائی سکنا۔ تے باقی اے دا تساں نظر آئی رہیا ہوسی اے لوٹا۔ تے لوٹا کس بنیا ہے؟ اے لوٹا جیہڑا ہے جی، منہ ہتھ دھونے واسطے ہے، وضو کرنے واسطے۔ اے بالٹی تساں اتھے نظر آئی رہی ہوسی اے چٹی، او دی اک او پئی وی ہے کالی۔ تے باقی اساں تکنے آں کھٹ، تساں نظر آئی رہی ہوسی۔ کھٹ کس بنیا؟ کھٹ آرام کرنے بنیا ہے۔ اگر کوئی بندہ تھکی جائے، او اس کھٹا پر آرام وی کری کنا۔ باقی تساں کی اتھا ہی ہور وی نظر اچھنیاں ہوسن چیزاں۔ اے تساں تکو اے تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی اے جھاڑو۔ اگر اس گھرے وچ صفائی شفائی کرنی پئی جا، او بندہ اس جھاڑو نال کری کنا۔ تے باقی جتھے دیسی ماحول ہے، اتھے نال ولایتی ماحول وی ہے جی۔ ذرا بہاری نال کوئی چیز صاف نہ ہووے تاں اس برشا نال بندہ صاف کری کنا ہے۔ باقی اساں کی نظر اچھنی ہوسی اے قمیض۔ ذرا ہن اے قمیضاں اندر تاں نہیں ٹنگن ہونیاں، فیر اتھا بندہ بوٹیاں شوٹیاں نال ٹنگنا ہے۔ باقی اساں کی نظر اچھنا ہوسی اے ٹریکٹر۔ اے ٹریکٹر کس بنیا؟ اے ٹریکٹر کوئی سامان شمان آننا پئی جا، او بندہ اس نال سامان شمان وی آنی سکنا ہے جی۔ اے تساں تکنے سو ٹریکٹر نی ٹرالی وچ ٹائر وی پئے وے ٹرالی نے۔ ایک ٹائر نے، دوسرا سائیڈ ادھر نے، تے باقی تساں تکنے سو، نظر آئی رہیا ہوسی اے پانی۔ اے پانی اس نے اندر کیاں آیا؟ کیونکہ اتھا ہوئی ہے بارش، تے بارشاں نا پانی اتھا اندر کھلی گیا۔ تے دوسری کھٹ تساں تکنے سو کھلی اساں کیتی ہے کہ اس پر بارش نہ پے، تاکہ کھٹ سجے نہ۔ تے باقی تساں تکنے سو، تساں نظر اچھنا ہوسی اے بٹھل۔ اے بٹھل اتھا کیاں آ؟ تاکہ اس نے اندر اساں گند شند سٹاں، صفائی شفائی کراں جسلے گھرے نی تاں او اس نے اندر گند باں اور چیز سٹی چھاں بن میرے وچ۔ استاد ہور آئے جی اساں کی ملنے، تساں مہاڑے لئی اے مکان تکنے سو، او جا پچھے بنتا ہے۔ اے تساں بنایا یا پہلے بنتا سی؟ نہ، آپوں بنایا۔ آپوں بنایا نے؟ جی۔ واہ جی واہ۔ استاد نا کیا ناں ہے؟ محمد ثاقب۔ محمد ثاقب، اے مکان تساں بنایا، کتنی دیری بنایا؟ اے ایک دن ہی بنایا۔ ایک دن ہے، ٹائم کتنا لگا؟ بس، کوئی گھنٹے لگے ہوئے۔ گھنٹہ لگی گیا۔ تے میں کیا ستا سا، میں 2 گھنٹے ستا ہاں، تے پچھے باہر آیا تے مکان بنی گیا نواں تازہ۔ ماشاءاللہ۔ اے کیا کیتا نے؟ بس۔ اے مکان اتھا کیاں بنایا نے؟ ہیں؟ مکان کیاں بنایا نے اتھے؟ اے رہائش واسطے۔ رہائش واسطے؟ جی۔ اتھا ہن رہیا کرسو؟ جی، جی۔ تے کتنے بندے سئی جانے رہائش وچ؟ اے تقریباً چار۔ چار سئی جانے۔ تساں اتھے ہی سیا کرسو؟ نہ۔ یا باہر سیا کرسو؟ اساں ادھر ہیں۔ تساں ادھر رہنے ہو؟ جی، جی۔ اے کس واسطے بنایا نے پھر؟ جی، ہیں؟ اے کس واسطے بنایا نے؟ اے دوئے ہیں نا مڑے۔ اچھا، دوسریاں مڑیاں واسطے بنایا نے، اپنے واسطے نہیں بنایا، عوام نی خدمت کری دے۔ جی، جی۔ باقی مہاڑے پاپے نی صحت کیسی ہے؟ الحمدللہ۔ اے مکان تساں جو بنایا دیسی، اس وچ کتنا خرچہ آئی جانا؟ اے کوئی پتہ نہیں ہے میرا۔ بنایا تساں، تساں پتہ ہی کونی ہے؟ ہاں۔ استاد جی، ایہہ چنگی گل نہیں نا، پھر بندہ پتہ کری تے اچھنا نا۔ پتہ کری گھننے آں۔ اساں مکانے جلسو، وزٹ کراسو مکانا نا۔ باقی آ تک اساں جائی رہے ہیں جی مکانے، پاپا ہور اساں کی اس مکانا وزٹ چیک کراسن۔ ہن اساں پردے شردے چائے جی، مکانے اندروں پاپا ہور سارے نکلتے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اے می آخنے پئے، فونا کسے آخنے پئے۔ او انٹرویو پہ گھیجو آ جاؤ۔ باقی ہور ساڑے پاپا ہور سیٹ ٹھیک ہی موجود ہے۔ ستے وے جی۔ ہاں جی۔ ادھر وی پاپا ہور ستے وے۔ اے باقی تساں تکی گنو جی اندر کپڑے شپڑے ٹنگے، فل دیسی ماحول ہے اتھے۔ باقی ہن تساں تکو پاپے ملاقاتاں کری رہے، اے اپر تساں تکسو لائٹ شائٹ لگی وی ہے۔ راتی نہیرا نہ اتھے ہووے۔ اے باقی تساں تکو بستر لگے وے، فل دیسی والا ماحول ہویا وا اتھے۔ اے باقی تساں تکو جی، موبائل لو نہیں ہونے چاہینے، اے فل چارج ہونے چاہینے۔ ذرا اج کل جیہڑے کم ہونے نا موبائلاں پر ہی ہونے۔ باقی تساں تکو نا ساڑے پاپا بھائی کیہڑی فلم تکی رہے۔ ہاں۔ کیہڑی فلم تکی رہے ہو جی؟ کوئی پتہ نہیں ناں، کوئی نہیں۔ پاپے ہوراں کی فلماں نا ناں ہی نہیں پتہ، تے فلم تکی رہے۔ اے کیا سین ہے جی پاپا، تساں تکی ہو سین؟ اے کون ہے؟ ہائے ہائے۔ ہاں، پتہ کوئی نہیں۔ ہیروئن نسی رہی ہے تے ہیرو پچھے نسی رہیا ہے۔ واہ۔ مہاڑے پاپے نا کیا ناں آ؟ ہاں؟ کیا ناں آ؟ میرا ناں؟ ہاں ہاں۔ وحید خان۔ کیہڑی جگہ سوں؟ ہاں؟ کیہڑی جگہ سوں؟ ڈیرہ اسماعیل خان۔ ڈیرہ اسماعیل خان سوں۔ اتھا ہے جی رہنے آ اس مکانا وچ، فل دیسی ماحول ایناں اتھا کیتا ہویا ہے۔ تے باقی اج راتی کیا کھادا سنے؟ پتہ نہیں، ہن تے رات تے کوئی نہیں پتہ۔ رات گئی، بات گئی، مطلب راتی کھادا او بھلی گیا، ہن جا اج راتی کھاساں، اس نی فکر لگی وی اساں کی۔ استاد جی، سوئی باہر نکلو نا، باہر نی ہوا لواؤ نا۔ نہ، نہ، کی سردی۔ کیاں؟ ہوا لگنی۔ ہوا لگنی ہے، سردی ہے۔ او باہر نکلو جی، عوام انتظار کرنی پئی ہے۔ تساں نا کی ناں آ؟ تساں نا کی ناں آ؟ ظہور۔ ظہور۔ جی۔ کیہڑی جگہ سوں؟ تساں وی ڈیرہ اسماعیل خان سوں ہو؟ ہاں۔ پاپے ہو دوئے؟ دوئے۔ ایہہ کس تے رکھیا ہونے استاد جی؟ اے سو چاہ بنانے آ نا۔ چاہ بنانے ہوئے؟ آہو۔ کیہڑی چاہ؟ چاہ اے جیہڑے پینے ہونے آں۔ اچھا، جیہڑی پینے ہونے آ۔ ناشتے دا۔ تکنے والی وی ہونی کوئی چاہ یا حال پینے ہونے آ؟ ہاں، پینے ہونے۔ اے پاپا کوئی بہوں بزی ہے، پتہ نہیں کیہڑی فلم تکی ہے۔ باقی تساں تکنے سو، تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی اے جی پکھا وی۔ اے پکھا اتھا اس مانیہ رکھیا گیا تاکہ گرمی پے، تے اس پکھے چلایا جا تے ٹھڈی ٹھڈی ہوا لگا۔ اے راتی مچھر شچھر، اے نیچے بڑا نا ساوا سبزہ ہے۔ ہاں، اے نیچے گھا آ نا، ہاں، تے راتی مچھر آئی جانا۔ راتی مچھر بہت زیادہ۔ لانے ہو راتی پکھا؟ راتی روز لانے آں شامی۔ ہوا لگنی ہے؟ بہت ٹھنڈی ٹھنڈی۔ تے ویسے میرے تساں گھر بنایا تے ہوا تے ویسے ہی ٹھڈی ٹھڈی لگنی ہوسی ہے۔ ہوا تے ٹھڈی ٹھڈی لگنی، لیکن اے مچھر جڑا اے پھر لڑنا اے راتی۔ ہاں۔ تے باقی اے کولر ہے۔ باقی افطاری ہن۔ تے کولر ہی پانی پایا ہونے، شربت پایا ہونے؟ نہ، نہ، پانی پایا، شربت کتھے پایا؟ شامی پایا۔ اتھا بھی؟ شامی پاساں نا۔ شامی پاسو ہے؟ ہاں، ہاں۔ تے ہن کیا ہے اس؟ ہن پانی ہے سادہ۔ ہن سادہ پانی ہے جی۔ آہو۔ باقی اساں یہ ہو گیا نظر اچھنی ہے سلنڈری بھی۔ ہاں، اس تے صبح چاہ۔ سا یہ سلنڈری کس بنیا؟ اے چاہ بنانے آں صبح۔ صرف چاہ بنانے ہو؟ ہاں، صرف۔ روٹی کونا بنانے ہو؟ نہیں، نہیں، روٹی کون بنانا؟ روٹی باہروں آننے ہو؟ روٹی ہوٹل توں آننے آں۔ ہوٹل توں آننے ہو۔ ہاں۔ اے جڑی پیٹی اساں کی نظر آئی ہے، اس کی ذرا کوئی خزانہ ہوسی ہے۔ اس وچ سامان سارا سارا۔ کیسا سامان؟ اے کھانے پینے نا سارا۔ کھانے پینے نا۔ میں سمجھا سی کوئی پیسے شیسے بھائی اس نے۔ پیسے شیسے کوئی نہیں، پیسے جڑے پیسے کتھا رکھنے ہو بھائی ہوراں کی؟ او گھر چل جانے نیں۔ کول کونا رکھنے ہو؟ کول اساں کونا رکھنے۔ پھر میں ایویں آئی گیا۔ ہاں۔ بھلی تے آئی گیا۔ بھلی تے آئی گیا تسی۔ یہ غلطی ہوئی گئی ماہڑے کول۔ غلطی ہوئی گئی، بالکل۔ یہ تھا ذرا یہ شلواراں لگیاں ہوئیاں، قمیضاں لگیاں، ہاں، تو انہاں چ پیسے تاں ہوسن نا؟ نہیں، انہاں وچ کوئی نہیں۔ کوئی 100، 200 ہویا تے اوہ ہی ہوسی۔ چلو، کچھ نہ کچھ تاں ہوسی نا۔ ملا بھی کوئی نہیں نا۔ اج ملے کوئی نہیں، نہیں تے ہاں۔ ہاں، گھر۔ روزیاں رمضان نا مہینہ ہے۔ یہ بلا پاپا ہور انہاں نیاں اکھاں سا تکو بلیاں بلیاں، اس وجہ توں انہاں کی آکھیا جانا بلا۔ بلا۔ استاد کیا نام سنا؟ مبشر۔ مبشر۔ ہاں۔ او اپنی مچھاں نوں دیو وٹ۔ ہاں، ایسے۔ ہور سناؤ ہے؟ اللہ نا شکر ہے ساجد۔ کیسی گزری رہی ہے؟ بہوں بہوں شکر ہے، الحمدللہ، سوہنی۔ اس وقت کیا کیتا؟ اگے میں سوتا ہاں تو 2 گھنٹے توں پچھے آیا، نواں مکان بنائی اڑیا۔ ہاں، یہ نیا بنایا نا، پھر رہنا بھی آ نا۔ اتھے رہنا ہے ہن؟ ہاں، اتھے ہی رہنا ہے۔ کتنے دیہاڑے رہنا ہے اتھے سو؟ اتھے کم از کم عیدی تک رہنا۔ عیدی تکڑ؟ عیدی توں بعد پھر مہینے نا ٹکٹ کیندا ہے؟ ہاں، مہینے نا ٹکٹ ہے۔ تو پھر کدھر چلے جاسو ہے؟ پھر جدھر نصیب لکھا ہویا ادھر جاساں۔ گھر نہ جانا ہے؟ گھر عیدی جاساں۔ کہڑے جہازے پر؟ ہیں؟ کہڑے جہازے پر جاسو؟ ہاں، 25، 26 روزے کو جاساں۔ 25، 26 روزے جاسو، ہاں۔ کہڑے جہاز پر بیٹھ جاسو ہے؟ جہاز بحریہ ٹاؤن ہے تو ایساں پھر۔ اتھوں لینڈ ہوسی ہے؟ ہاں، اتھوں پھر تکساں کہڑا جہاز۔ PIA نا ہوسی ہے، ہور کوئی ہوسی ہے؟ او نہیں، نہیں، وڈا جہاز انگلینڈ توں منگاساں۔ اس جہازے پر بہت سواد اچھنا ہے۔ بہوں، بہوں، بہوں۔ او بڑا جہاز، VIP جہاز ہے۔ جھٹکے مارنا۔ او نوری والا جہاز ہے وڈا۔ جھٹکے مارنا۔ او بڑے جھٹکے مریسی تے کیا ہو سکتا؟ ہاں، جھٹکے اس پر لگنے۔ تو باقی استاد جی، سو اتھا رہنے وا اس کمرے وچ؟ آہو۔ تے کیسی گزرنی ہے اسی؟ بہوں مزہ آنا۔ کیسی ہے۔ لائف ہے؟ بلے، بلے، بلے۔ گھراں نی لائف تے ایسی۔ کھلی سروس آنی۔ اساں کی سروس چینی، بجلی چینی، بس۔ مفت نی؟ ہاں، پانی۔ کوئی خرچہ نی، کوئی او، پانی۔ ہاں، خرچہ اساں کیتے گد نہیں۔ پانی او تکو آنا پا۔ پانی او تے ہے باہر۔ ہاں، پانی اتھے ہی نہانے آ۔ اتھے ہی نہانے ہو؟ ہاں۔ میرے وچ؟ میرے وچ ہی۔ کچھا لائی تے؟ کچھا لائی تے۔ اگے ساں کچھا بھی تکیا باہر میں، ٹنگیا ہو۔ ہاں، اسی نال نہانے ہونے اسی۔ باقی استاد جی، اتھے رہنے نا سواد اچھنا، کونی اچھنا؟ بہت زور اچھنا جی۔ کیا جا سواد اچھنا؟ سواد تے بڑا اچھنا، سوہنی کھلی ماحول، ادھروں پردہ لاؤ، ادھروں پردہ لاؤ۔ ادھروں ہی لائی رہو۔ ہاں، تو تھلوں ہی چائی چھوڑو، تے جیڑا کوئی جدھر دل چاہ سٹو۔ تے کھلی ہوا۔ پھر چاہنے کی ضرورت، بندہ کھٹ ہی باہر کڈی کھڑنا ہے نا۔ کھٹ باہر نہیں نا، پھر یہ جڑا سورج ہے لگنا نا۔ یہ تو دیہاڑی لگنا سی نا۔ دیہاڑی۔ راتی؟ راتی نہیں، راتی پھر مچھر ہونا، سردی ہونی یار، ٹھنڈا کونی۔ نہیں پتہ یہ چلنا کہ تساں دیہاڑی سینے ہو تے راتی جاگنے ہو۔ ہاں، ہاں۔ تساں مطلب گمانڈی سین ہو دین گے تساں پھر۔ نہ، اج راتی سٹارٹ کرساں، پھر گوانڈیاں سین نہ دینے۔ ٹھک ٹھک کرساں۔ ٹھک ٹھک ساری رات، صبح سرگی تک کرساں۔ ٹھک ٹھک تساں ادھر کرنے ہونے ہو تے پردے سارے ادھر ہلنے ہونے۔ میں گھر جائی گل سن تسی تے کیوں ختم بعد۔ گھر بھی ہلنے ہونے نا۔ ہاں، موڑے تک دھمک لگنی ہونی ہے۔ دھمک لگسی، اجے تو ہن شروع ہویا نا۔ ایسے بندے نو جاننے ہو ساں؟ کیڑا؟ اے جو نال۔ ہاں، اے یار ماڑا دوئی مشیناں تو نا۔ دوئی مشیناں نا یار؟ ہاں، ہاں، اے دوئی مشیناں تے نا پیلوٹ ہے۔ ہاں، آپریٹر ہے، دوئی مشیناں نا۔ مشین چلانا ہے؟ ہاں، مشین چلانا ہے۔ صحیح، ماہر بندہ لگنا۔ ہاں۔ اس مشینا نو آپریٹر بڑا نے۔ اولا۔ ہاں، ایک بلو۔ اے بندہ لائن، کھٹا جی نہیں باہر نکلنا پیا۔ آپریٹر پیٹ درد ہے، پیٹ گڑبڑ ہے۔ پیٹ خراب ہے۔ ہاں، ہاں۔ ذرا پیٹ خراب ہے، پھر کتھا جانا سی اے؟ اے تھلا پر باڑیاں نکلی جانا۔ دور لگا جانا؟ دور لگا جانا۔ اساں اتھے مکان چیک کری رہے ساں جی، تے اتھے ساڑے نال ہور وی بندے آئی گئے، مکان چیک کرنے سے بڑے دوروں آئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ حال ٹھیک جی۔ کیا ناں ہے؟ ناں لکھسو تساں، محمد یوسف بھائی۔ منگو۔ اچھا۔ عرف منگو۔ یوسف تو کوئی نہیں جاننا، منگو ناں سارے جاننے۔ تے اے آئے جی خادم آباد سوں۔ کدھر آئے ہو اج؟ اے پھرنے واسطے ادھر آیا تے میں بورے والے بھائی ہوراں نال ملاقات کراں تے او ستے وے سارے۔ جی ہاں۔ تے مکان تکیا نے نا؟ مکان تکیا، واقعی اے جی مکان ہونے چاہیے۔ اساں ایویں محل بنانے آں بھئی، اساں محلاں وچ سو، اے محل چنگا ہے، جتھا دل آیا اتھا ہی لائی گنا ٹھنڈے۔ پٹی تے بندہ کوئی اگے نہیں جانا۔ ہاں نا، جتھا دل آیا ڈیرا لائی گنو۔ اگے میں بائی رہا سا کہ میں ستا ہاں تے مڑی تے اٹھیا تے پیچھے اتھا مکان۔ فیکٹری بنتی ہے۔ مکان بنی گیا نواں۔ آیا۔ تے دستی بنی گیا۔ صحیح ہے نا جی۔ کتنا ٹائم لگی جانا سی اسی تیار ہونے؟ اے مکان، اے تو 10 منٹاں نی گیم ہے، اگلے تیار کری میں یہ بانا کہ میں 2 گھنٹے ستا ہاں تو پیچھے مکان بنی گیا۔ ہاں، تے اے تکو نا تیار کری، آخو نا اٹھن نا، ٹھالے آنے ہن۔ او نہیں اٹھ رہے، او ستے بڑے ڈاڈے۔ نہ، نہ، انہیں جگراتے ہے۔ جگراتا ہے تو تساں اے مکان اساں ایک تیار کری دیو اتھے، جڑا اے تساں تیار کیتا ہوا اپنا، ای اے جا۔ تے اتھے میں گیا، تکیا سی اندر یہ کھٹاں لگیاں ہونا، او وی چار لگیاں ہوئیاں۔ تے بڑیا وی لگی سکنا۔ ویسے اساں جے گھر کمرے بنانے انہاں چ وی چار کھٹاں ہی لگنیاں۔ ظاہر ہے، تے انہاں چ وی ٹھیک ہے نا جی۔ اے آخو انہاں، یہ تیار کری دیسن بہترین۔ آنو ترپال چار۔ او بندہ اپنا چکنا نا۔ نہ تساں ترپال چار آنو نا، چھگی بنائی دیسن نا۔ بنائی کنے ہوسن؟ نہ اساں نا اے بناسن نا جڑا بنایا ہوا، تکو نا۔ او ہن کم بورا آلا کرسن یا مکان بناسن؟ مکان 10 منٹاں نی گیم، میں آخساں کہ دیو رسیاں کلے تے میں اساں بنائی دیساں۔ او پھر او لوکاں نے مکان ہی بنانے رہسن، بور رہسن اتھے ہی۔ بور وی کرسن، پیسے گھنسن اگلے بوراں نے، مفت نے، 8 لکھ روپیہ اگلے گھنسن اتھوں۔ باقی ہور سناؤ؟ ہور صحت ٹھیک ہے؟ خیر مہر جی۔ موسم کیسا جائی رہیا؟ موسم بڑا سوہنا، روزے بڑے چنگے گزری رہے۔ جی مہاڑے دوستو، تمبو والا گھر چیک کیتا جی، کہ اسی پسند کیتا ہوسی جی تمبو والا گھر۔ میں وی نہیں اگے تکیا سی، میں چلو ساں کی وی دسی رہا تاں نال آپو وی تکنا۔ تاں اس نے اندر چار کھٹاں لگی جانیاں۔ اساں اپنے گھرے وچ جیہڑا کمرہ بنانے، اس وچ تقریباً ترے کھٹاں لگنیاں، چار کون لگنیاں، بیڈ لگنی جیہڑی او ہک ہی لگنی ہے، اس توں زیادہ کون لگنیاں۔ اس طرح تمبو تکیا ہوسی تے تمبو وچ لگنیاں پیاں چار کھٹاں۔ تاں ہن میں نکلی آیا جی باہر روڈے پر، سائیڈا تے بیکر نظر آیا سا کہ پیچھے سے روڈ شوڈ نظر نہیں سی، تے اس ویلے میں کوئی جائی رہا کم، تے میں اس گھرے کی اتھے رہنا دینا۔ تساں کی جیہڑی ویلیج لائف ہے نا، او بعد وچ چیک کراساں۔ تے باقی سو نالی اجازت گنساں، ساں کی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے اندر حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیسو اجازت۔ فی امان اللہ۔